Kib' ajb'ix, jq'un rib'aq. Ojrtaq tzij, ajki' re wi' cristian wi' tzq'ijsaq, tijyoltaq qamam qatit'. Wi' re jun winaq jb'ij Jun Junajpu, nim jno'j. Rik'u xwa'x kib' ralk'wal, jun jb'ij Jun B'atz', jkab' jb'ij Jun Ch'owen. Jchuch Jun B'atz' pach Jun Ch'owen jb'ij Ixb'aqyalo, ri rixoql Jun Junajpu. Jun B'atz' pach Jun Ch'owen ajno'jtaq re', reta'maqi re' nen ti' amajlek, jinon chuch ulew. Kita' k'ax tijtijtaq chuch q'ijsaq, juntir qlen reta'maq. Ri xk'utsaj chuchaq jwi'l jqajaq Jun Junajpu. Ajsu'taq re', ajb'ixtaq re', ajtz'ib'taq re', ajtz'ajantaq re'. Jinon ajk'ob'oltaq jwich rax ab'aj. Jinon ajb'analtaq len rik'il q'an pwaq, saq pwaq pach ni'j chik. Jun B'atz' pach Jun Ch'owen ma xaqtaqe tikwintaq tiq'ojomantaq, ajtz'ib'taq re', ajtz'ajantaq re', ajxojojtaq re', ajtikiltaq ab'ix, ajchakultaq ulew. Rik'u jti'taq, Ajaw Toj, Ajaw Q'anil, Ajaw Kakaw, mer kortil, pach Ajaw Tz'imiyal Jal. Ri rechaq ajchajaltaq tiko'n, ajchajaltaq qaw, quk'a'. Jun B'atz' pach Jun Ch'owen wi' re kib' jq'unaq, jb'ijaq Jun Ajpu pach Ixb'alanke. Jun Ajpu pach Ixb'alanke ajkutul ka'ntaq re'. Rik'il rub'laq, ri li jwaq. Jqaj Jun B'atz' pach Jun Ch'owen jor titz'an potz'. Ri man itz' li xk'ut chuchaq ralk'wal. Wi' q'ij tib'etaq chi retz'b'ej itz' li. Itz' li jb'ij ajmayb' potz'. Jinon wi' chiki jun itz', jor titz'antaq la', ri jb'ij itz' sak'. Man itz' li tietz'b'ej rik'il ixm, nik' ke chop ka man itz' b'uluk, ri yaq q'eqchi' titz'antaq la' lajori. Jun B'atz' pach Jun Ch'owen ri tib'anowtaq jb'ixaq. Ri rechaq titz'ib'antaq re', jinon tijxojowsajtaq man xojoj b'ij b'uq, xojoj saqb'in, xojoj ib'oy, xojoj siril pach xojoj yaq chak'chik raqanaq. Jun B'atz' pach Jun Ch'owen xwa'x kib' jq'unaq, jb'ijaq Jun Ajpu pach Ixb'alanke. Rik'u xwa'xtaq, Jun B'atz' pach Jun Ch'owen pok xetzelaj jwichaq. Rik'u nimi jno'jaq, jchomb'laq. Jun Ajpu pach Jun Ch'owen ajtz'ib' taqa'n, ajtz'ajanel taqa'n, ajxojoj taqa'n, ajb'ix taqa'n, ajq'ojom taqa'n. Jwi'l kachkatem laq ranmaq Jun Ajpu pach Ixb'alanke, xwuxsaj ratzaq Jun B'atz' pach Jun Ch'owen li maq k'oy. Ruk' re' xwuxsajtaq li maq k'oy, xb'etaq laq k'ichelaj, xsachtaq b'ik la'. Juntir ajmayb' cristian pok tikuxtajtaq wichaq, jinon pok tiasaj q'ijaq jwi'l nen ajsu', nen ajb'ix, nen ajtz'ib', jinon nen ajtz'ajanel. Lajori yaq ajk'ob'ol che' pok tijye' jq'ijaq Jun B'atz' pach Jun Ch'owen. Tijb'ijtaq ri rechaq rajwtaq chak tib'ansaj la che' lajori.